شمارا گوں دزبندی کنگ لوٹاں، وہدے کہ شما پکنک ءَ روئے کوہ ءَ یا جنگل ءَ، اودا مزنیں آپ استاں، آپانی توکا جان شودگ ءِ سک پاریز بکنے، پرچا کہ آپ سکیں خطرناکیں، آپانی سک باز جولاں۔ در ملک مارا پیر کن، مارا پہ دشتا زہیر کن۔ در ملک مارا پیر کن، مارا پہ دشتا زہیر کن، ڈے مارا پہ دشتا زہیر کن۔ دشت کہیر و آکلیر وشنت شیلاں چو پنیر۔ اڑے در ملک مارا پیر کن، مارا پہ دشتا زہیر کن۔ سیل کمب سرتل لا کناں، ما سنگ بناوا تر کناں۔ سیل کمب سرتل لا کناں، ما سنگ بناوا تر کناں۔ در ملک مارا پیر کن، مارا پہ دشتا زہیر کن۔ انچو نہ برو۔ ہاں میر صاحب، لٹ ءَ بجن، آپ پسی بھی نا۔ ارے تو آپ گئے۔ مولا میں بھی۔ ادا لٹ کرامات رو۔ ما پس گئے ہمشے۔ اڑے دیرا۔ بیا، بیا، بیا۔ دیرا ملا، وانی دم چھٹی آ، حیران بھی بڑا۔ استاد۔ برو، برو، دیما برو۔ برو، برو، برو۔ برو، برو نی۔ آہو بمنی تئی گوارے آر دگری ءَ بہ بئے، تو کہ دشتار زاناں ترا وس نی، بے تو منا کس نی۔ جلا تئی بنداں زلفاں تئی رنداں چماں ترا سنداں۔ آپی تچی جوا نا پتو بوا پالو حالو۔ نند جنات دز گوار چا مناز ترا کنت سینگار دگری ءَ بہ بئے، تو کہ دشتا زاناں ترا ایشے مئے آپ وار چانگلیں۔ اے چاہ کروت۔ اے نوکیں پنجائی کہ پہ خاص بنائینتا۔ فرمائشی۔ فرمائشی چوئی۔ اوئی، مئے مقبول ایں۔ اے زہیر ایں، بلاہیں شاعرے، شما بلکہ زانے۔ ہاں، ماجد زہیر۔ اے پدا زانگ نہ باں۔ اے ایشی سنگتانی پرانی کی یک کشی۔ چپ۔ آپ واشتے۔ اے استاد، منا بچا تیلانک نہ دئے۔ ہاں مولا، آؤ۔ ہاں مولا۔ اے! جولیں، ادا بچکش پگاں، گوات اتکن شلوار ءَ۔ او شلوار ءَ گوات مان بوت کہ جا گیا۔ منا بچار، ماشی دنگا نہ میستگاں۔ ماشی دگہ سسٹم۔ او! ہاں بلال، ہاں پول، چطوری گڑا؟ بڑے تاک جولیں۔ بڑا درستگی۔ یک، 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 یک۔ سبسکرائب بکنے میراج یوٹیوب چینل ءَ، گنٹی ءَ بجنے نوکیں تاوران ءِ واستہ۔ جنگے بلے۔ ایشی اوژنا ندانا، دو پگا وا من۔ آؤ۔ تو نیا آیا۔ ہاں؟ مردہ؟ واتا، پرواہ نہیں۔ آؤ۔ موبائل۔ موبائل مسئلہ نہیں آتا۔ کاش بھی، کاش بھی، یہ نہ، واتا کش۔ ہاں؟ بیدل شت۔ ہاں۔ بجان بچا، بیا تو مئے نام بدنام کن۔ واللہ مرچی چی شکار بیتا، آپ کے سائیڈ قرآن ہمیشہ۔ نی بلے جاگہ ماشاءاللہ سنگبنے، گوارگ سنگبن، او اے آپ ماشاءاللہ ما جان شودگائیں، کمبے بلاہیں، او جول ہم، ما بیگواتا ہم ایر کپت نہ کنیں، ما پکنک ءَ اتکگیں، پکنک ما کتا ماشاءاللہ۔ او منی چک ماشاءاللہ بازیں چک ہستیں ادا۔ ادا مولا چک۔ جی او۔ ادا بچار ماشاءاللہ، لہتے سیر داتا، لہتے نہ دیگا لونڈے۔ شمارا وار کتا اشتا۔ بلے مرتگا۔ مولا تئی چک مرتگاں۔ مولا چک مرتگاں۔ بچکاں او گونڈوا۔ بابا نے کارا۔ نہ شوار سیر دایا ما۔ سیر دے۔ سیر دایا ما۔ واللہ شوار سیر دا۔ او مقبول، کتنا مشکل ہے تیرے پاس میں آنے کا صنم۔ ادا چی درکپتانی مقبول؟ یار ملنے کا کوئی اور طریقہ ڈھونڈو۔ دیرا مقبول پیداکیں، دیرا اے، دیرا اے، دیرا اے۔ چال جا شی گوا دار ناری ہو۔ چال جا پرم چی شاپ پروشتا۔ لگن مدن چکو۔ جالا جولی، منی پاد رسنگا نا، من شا شاہی ایک دوئے کو بچار کو گونی۔ ایک گوما پر آ چون بی۔ بارے ہمیں دوئے نا کشے۔ نزیک نیائے۔ اے، کشانے۔ او، اڑے۔ اے، واللہ۔ اڑے، حالے چاری چون بی۔ او، ابا۔ اے، نہ، نہ۔ آنو، نو، تو پر بروبر تئی بندگا، چیل نہ سوچتگا۔ ہاں، ماجد، ہاں، ماجد۔ ہاں، من چو۔ بس شاشا لے کرا او ما بے نوکی شمے ما پولو مول دورتگا۔ پرداسے۔ ہاں۔ بیا کرا۔ مولا اسٹیج ءَ بیارے۔ مولا اسٹیج ءَ برو۔ مولا کجا شمیرا گے؟ مولا، مولا وشی برو۔ ما شی پکنک کو، جان ششت، نی ما روگائیں۔ اے ما ادا اوشتاتگیں، اش دیما پدا ایران بارڈر کہ تین سیڑا۔ کموئے فاصلہ ءِ سرا ایران بارڈر ایں، بلے نی ما نزدیک ایں۔ ایران و پاکستان بارڈر ایں، آسمان ایران کے۔ نی ما درآیگائیں، نی پدا ما روگیں بلنگر نیمگا، گوارگ باگے۔ او ادا ایں، ما کپوت کو، ما بچکاں ارادے کتا کہ چائے بنائیں ہمودا، پدا گڑا ما چھٹی کنیں رو انشاءاللہ۔ در ملک مارا پیر کاں، مارا پا دشتا زہیر کاں۔ در ملک مارا پیر کاں، مارا پہ دشتا زہیر کاں، ڈیھ مارا پہ دشتا زہیر کاں۔ دشت کہیر و آ کلیر، وشنت شیلاں چو پنیر۔ اڑے در ملک مارا پیر کاں، مارا پہ دشتا زہیر کاں۔ سیل کمبے سرتل لا کناں، ما سنگ بناوا تر کناں۔